Hey guys, aku lékor appíngém kumríksudungku, rokom rokompé sanul kadung aipé ngokké lí:po solo dumari atkapsulnam sém. Sé bol ngokké lí:posé aipé aigamalungku, agomém lulamala golpota sé aigamalungku. Émkunamé rémpila ngo video sém bonailama pilungku. Odokké hoitu ngokké videoém kalé tallé man kasumai dung, émdaggom sém édíko ngo video ém kaboma:bo no péropé ngo lupa bidung. Ngok sé golpota sé aigamalangkula video nolu korob léngkanlama dungku. Édémpil supak lo:pé émdaggom sir aku aipésin sagila aru réngamdopé atíko ngo lusar subipénam adu. Gotike ségosin ménga:mapé videon skipmapé lastorpé kala duto. Odokké hoitu ngok sé golpota sé aimanam sém ngo lusar sukol gíma. Té ajjoko réngamdopé lubito, odokké lubipénam adung, réngamko kinnam, YouTube lo, Facebook lo, TV lo kapadung, dolu dolulo, aipé dopsoné lendung, aipé tani sinamém kapadung. Odok do:yingko ngo lubipénam adung, gotike nolu videon skipmapé kala duto aru sé ngo alé sé bojeko agomém luba:lama, émdaggomsin ludung, nolu ménga:mapé videon skipmapé kala dutoka. Lakhimpur Rongonoi Dharmapur émyémílo appíngé kinmayé. Gotike nubirung Lakhimpur Rongonoi Sengamari dolung émkodolo 25 tarik yumédolo tani dopsoné isung, goru dopsoné isung, tani éka lenda émdag, pickup latom émdag. Gotike airupé ngolung Mising réngamé, tani késapé, tani takam taniyé ngolu airupé abodan supénam pidung, aru milbong kaman opé airupé pésopénam pidung, aru komtipé érang kané aipé pésopénam pidung, milbong kaman taniyé émkunamé kapéné émyémílo, milbong kídaré agér gerkapé gídom. Né:ng attér dupénam aipé pésopénam pidung, jetuniki supak air gersok loi, kapéné émyémílo, tani dopsoné isung ba taniyé mokekap gíné isung ségosin gaglamadung, émdaggomsin dolu dolulo supak appíngé kala dung, appíngé kinla dung, tani dopsoné ba tani mokedung émnamdé. Émkunamé, hoitu tani dopsoro dopsongaibo, goruropé dopsoribo pare, gotike ngolu airupé abodanla kinsula dupai aru yuppai abodanla. Gotike ségosin yimngaksula bojeko du:mapé. Appíngé kinsul du:langka, go tani dopso dopsongaibo, goruropé dopsopéké, odokké yumar, yumar loge airupé né:ng ami kídaré dorjém. Lagile pesab monudaggom bairo gílenna mobla imabo. Rumoi roi lagile monam kapéné émyém né:ng attér yumém bairo gípénam dorkar kamang, dorjarém lockapsulalang awaj mangkere naréb kangkanpé du:bonang odokké bojeko yubat palagima. Odok milbong tani kídé bojeko yuppésin lagimang kapéné tani dopsong émdagéré gorusin yok dibo pare aru goru yognam kapadung goru sinam kapadung. Gotike silok video sogong abé ngolung Mising réngamé. Appíng abodan sum dupé lagiyé. O ngo tu nolum réngamém lubiyé suka sé ngo golpota sé aigamal dung. Gotike ngo bojek agomém luba:lamang. Silok video oddo, oddong aboi. Jodi kapok kam like, comment, share, ngok channel sém appíng share líkbilang odok subscribe bilang. Bye bye Mising réngam, bye bye.